Awˬ ha shehˆ, Yaˍkoˆ leh Laˍbanˍ. Awˬ hkuiˉ peuˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 29, ka naˉ 1 te leh ka naˉ uiˍ ve 31, ka naˉ 55 hk'a gaˬ. Yaˍkoˆ lehˬ, cuˇ yiˍ htaꞈ yehˇ leh shu htaꞈ heˍ caˇ puiˉ ve htawˇ, teˇ pawˆ pawˆ k'o, yawˇ htawˇ shu heˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ Iˉsawˇ maˇ g'a tiˇ pehˍ laˇ tuˬ, hpaw e leh awˬ e ve awˬ viˉ paˍ Laˍbanˍ geh kanˉ ca te la ve yoˬ. Laˍbanˍ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Laˍhkeˍlaˆ tehꞈ meh ve htaꞈ Yaˍkoˆ dawˇ cawˇ leh yawˇ htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Laˍhkeˍlaˆ htaꞈ heuˆ tuˬ, maˉ suhˍ hk'awꞈ muiˬ tuˬ Laˍbanˍ geh ka tiꞈ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Laˍbanˍ lehˬ cuˇ yiˍ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ yaˇ miˇ uiˍ htaꞈ heuˆ tcuh leh k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ maˉ suhˍ hk'awꞈ k'awꞈ muiˬ k'o, Laˍhkeˍlaˆ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ, Yaˍkoˆ htawˇ cuˇ yiˍ htaꞈ yehˇ leh k'awꞈ te hk'awꞈ ve htaꞈ pa taw, Laˍbanˍ ve to nuˇ to shaˆ daꞈ jaˇ ve htaꞈ yawˇ g'a ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, G'uiˬsha Yaˍkoˆ htaꞈ, Nawˬ pa ve mvuhˇmiˬ lo k'oꞈ e loˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ ha awˇ, Yaˍkoˆ G'uiˬsha htaꞈ hpuˇ daꞈ ve. Awˬ hkuiˉ peuˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 32, ka naˉ 1 te leh 32 hk'a gaˬ. Yaˍkoˆ lehˬ, yawˇ paw la kuiˬ mvuhˇmiˬ lo k'oꞈ e gaˇ htawˇ, awˬ viˉ paˍ Iˉsawˇ htaꞈ kawˆ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shu htaꞈ heˍ ve chaw lehˬ, shu k'awꞈ te hk'awꞈ la ve htaꞈ kawˆ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Aˉ hk'aw k'oꞈ e chehˇ ve teˇ haˉ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ Yaˍkoˆ geh behˇ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hteˇ la htaˇ, chaw oˇ ve lehˬ Yaˍkoˆ ve pfuhˍ tehˉ k'u htaꞈ dawˆ piˇ leh, yawˇ ve pfuhˍ tcuhˉ jiˆ sheˍ ve yoˬ. Chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve tehꞈ Yaˍkoˆ shiˍ ve htaꞈ pa taw, k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ngaˬ htaꞈ bon maˇ naꞈ laˇ ve ceh ceh, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ hpehˇ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Nawˬ htaꞈ Yaˍkoˆ tehꞈ maˇ k'awꞈ kuˬ oˬ. Nawˬ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ tehꞈ kuˬ tuˬ yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ behˇ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, Yaˍkoˆ k'awꞈ peˬ pa leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, shu htaꞈ awˬ k'awehꞈ te piˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ yawˇ k'ai piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ lehˬ, ha lehˬ ha k'a yawˇ ve yehˬ lo k'oꞈ e ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ, uiˍ jaˇ ve chaw ceuˬ lonˉ ve awˬ pa hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui htawˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ shu htaꞈ heˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ htaꞈ tawˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ peˬ pa leh daꞈ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ peun laˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ.